رنداں کچہری کتا، بندیک بستہ چاکرا، رند بلوچیں مسترا، دوشی گروخاں کجتا، کھائے ہاگا، کسا نہ داتا شاہدی، دروگیں جنے گواہدی۔ سردار نئے کہ جڑے نئے جمبرے، زگریں زمستانی شپے، گوشتہ مریدا پھل گدا، میر چاکر سردار تھوئے، منا میر چاکری کھولا دیئے۔ مئی ساہ بدانی یا مبایت، دوشی گروخاں کجتا، تبار واچی رکھتا، سیمی برا شت چرتا، میر چاکرے کھل دفا، بوریں بیانے آڈرا۔ سیمی مزیں برج بنا، دوشی گروخ من دیتگاں، ما گوک بیتگو ریم چڑتگاں، ہانی تو دیندا تمنا۔ گوشتہ میریں چاکرا گندے مبارک پھسگا، کو ناروائیں کسوا، گوشتہ میریں مبارکا بل مرید بد فعلیا، کو چاکرے ماہیں جنا۔ تھو نی آخر مار شیڈی ہاں برے، میں ہڈاں غریب گورا کنے، ہانی سرا و بشکتے، ریش ساگی کاری کتے، ٹکی پھلی گائر کتے، کھشی مبارک لترا جتی مریدا پھل گدا۔ گندے مرید جیرتا، ہف باروا زیارت کتو، داتی وتی پیر پتا لتر شی دستا درشتو، ملکاں گوری زرتو برتا۔ گوشتی، ابا منی بابو تھوئے، ترا بشکیں کاری پتے، ابا لتر منا تیگاں جتیں، بوراں لوندری لیو کتیں، ڈاگی مہو نہ رتکیں، رند کھنوی کل گالتیں۔ ابا منی، ابا جوانیں تو نہیں تا سومری، میرے مہاڑی بن پری، مندب جنک کو نرمگاں، ہانی کو بے دوشیں گداں، جزی رواں بی لوڈگاں، ہانی کھئی کو دروشماں، بشتیں نواش کو روشگاں، دیمی جہر کو تھوشگاں، ہانی کو ہیرتیں دروشماں، ابا ہانی کو سلطان سرا دوست منا شے ہر کسا، سبحان اللہ۔ ابا ہانی کو سلطان سرا دوست منا شے ہر کسا، نی بورا کو لاکیں تھورا، بشکاں میر مندوا، ہانی یاری سے پچا۔ نی منا کھولک مسیوی پلراں، سٹاں امیری سملاں، جانک فرقوکیں گداں، رلاں ہما مرداں رلاں، آ حقا سنگیں گردناں۔ رلاں ہما مرداں رلاں، حقا و سکیں گردناں، آ توتو راستیں چمبوا، روزش گریبیں ٹکراں، وقت شمہاد لنگڑاں۔ روشیک چھرگڑدے کناں، بلاں پھج میاروں برات مناں، مگو گریبی ہیلاں، حجا رواں زیارہ کناں۔ 30 سال سالی کھٹگے، حج گلیا نشتگاں۔ روشے زہیراں زرتگاں، ہانی دکوکیں گماں، مکو فقیری ولراں، گرداں چھراں ناشتاں، کھاں ما رندانی جرا، رندا ما اولی پیشگا، تیر کھوانے چٹگا، رندا نشانے اڈتا۔ آنگو کھوان تیراں جتا، گوشت فقیر دیوانگا، بیارے کھوانے دہت منا، مند کھوان تیرے جناں۔ داتش کھوانے چوروی، آں چمبوا گو ہڑکتے، دا گوشت میریں چاکرا، بیارے مریدانے چگا، دہتی فقیر دیوانگا، گندو ملنگے ہمتا چچو گوری تھی آسنا۔ مرید کشتہ، مرید کسیں مادنا چڑگ نشت، مرید زامشی جتکا کسی وقت در نکھو۔ مرید کھوان لوہا اینی و آ کسیں کسی وقت چل تنوے۔ یہ سائشیا مرید کا جواب داتا۔ چاکرا فرما گوشتا مریدان چگا بیارے چوروی کھوان بوریں تی بلا۔ گندو مریدان چگا چرا زی چلائنی چھوڑ نہیں تی مڑ مرید آوتیں۔ گوشتہ میریں چاکرا، بیارے مریداں چگا، دئیتے فقیر دیوانگا، گندو ملنگ ہمتا، چچو بوری آسنا، آسن چرا زی لوہا پشی۔ ڈا آرتش مئی لوہ کھوان، مئی انس شے چما کفتگاں، گوشتاں اوہے منی لوہ کھوان۔ تو میں میری صلاح تے کھوف گئے، نی کم چورواں شنگیں تگئے، شیراش پھڑچاں کفت گئے، نوہاں نمبا میں تگئے، زنگاں جتو ریزیں تگئے، خود بے واجو، بے بانکئے۔ زنگاں جتو ریزیں تگئے، بے واجو، بے بانکئے، ڈا ما ہو باروا زیارہ کتا، اڑ سازی اتما، ساز کتا، اڑ جیگی اتما، جیگ کتا، جیگ منا ساز کنئے۔ سئے تیر جیگ دی رنگیں گدیجاں ساز کنتی۔ اڑ جیگی اتما، جیگ کتا، سئے تیر ما بے وارا جتا، تیرا کو تیرا ٹکتا، رندا نشانی دورتا، سپیش کندھا ریڑتا، رندا شمودا شکتا، ڈائی دہانی اشتا۔ گوشتی شاک کسانا لیوکتا، نشک نشان شا چیکتا، گوشتی ما کی کسانا لیوکتا، نشکی نشان ما ایکتا، ما دستے حوالاش درزتا، مندری ملوکا ایشتا رانا، کھرگا من بروانا سرا رانا من چپیں ستلم۔ سر سری ہانی کسیر بیتا، اشتا ما دوشی گیروکاں کا جتا۔ ہماش پی کسے ہانی یا مادن کھاڈا ستھلا گلا جتا مریدگا۔ دست آسیر والا مندری دی کھرگا کسیں رودا، مندری منت کی مشتی کی دست اکری گنا ستھلا کسیں گلا ٹک کی دوئیں رندوشتا تو۔ گوشتی ما کسان آلے کتا، نشکی نشاما ایک کتا۔ نشکی ما دست حوالا درنز تا چاکرے ترسی مندری ملوکا اور ایرشتا کھرگا من بروان سرا۔ رانا من چپیں ستھلا، سبکا نشانی ظاہرا، ہانی دلا دارگ ندا، آتکا من دانی جرا۔ دا ترکی بروت ما وٹتاں، دتامی در بیتوں درا۔ دتامی در بیتوں دفا گوشتی، رنداں شے عقل بروا مڑ ہانی گوشی۔ رنداں شے عقل بروا مڑ پھلیں مریداں نے دمیں لوہیں کھوانے واجہ ہانیاں پجارتا۔ گوشتا میریں چاکرا، ہانی مرید بشکیں ترا، گوانجا مریدا پھل گدا۔ گوانجا مریدا پھل گدا، سردار ہانی کہ در کارو منا، تئی کوہیں دلا رحمن کا، براتا منا برات نکا، نی تئی ڈمباں مسنداں گپتگاں، مئے ہر دوازدہیں بند سختگاں، من نی منا کھڑگ مکاں شے سنگتاں، من جوان ء فقیری ول راں۔ ہانی مرید یہ جکتوں زور گڑ، زور کوٹھوے ء ڈکتوں، گوشتوں ہانی منا دستا مجاں، تئی دز منا لائق نیاں، تئی ہنی گلیں مردانگاں، زور گڑتوں ڈکتوں تگانی تو وش کنی۔ دز ریلیں تگوں مئے ڈنگراں، پھڑ پھالواں ہوشیں تگاں، کوفک سراں سہرا مکاں، عینک و دکانیں گراں منا کور مکاں شے دیدگاں۔ ہانی منی تئی ڈولا نیا، تو کو امیری نرمگاں، ہانی بادشاہ زادی، تو کو امیری نرمگاں، مئی کھونڈاں کھلنڈی بستگاں، من گوہراں گوفشاں کپتگاں، مئی لائف نگاری تاہتگاں، مئی لائف نگاری تاہتگاں، شیرا منا کھر کھاوگاں، مئی درما جنوکیں رتکو بابی تگوں سوداگرانی زالی توے زالی منا۔ ہانی گرے اکھاں گوشی منا، شاہ مرید زوری نوی، اے یہ دلا چار چی بی، مار مزار و بلکمی، اوگار کھاں اوگار رو بستا کنو۔ اوگار کن چو لیڑ بی۔ منگا ہوائی درکفی منا کش دراشی کوٹوا اژما مرید دراہ اشتا۔